الحمد لله. إن الحمد لله. Масала, гьар зикр, децӀ Аллагьес. Гьар децӀ. Мисал, цалабикнилис нуха, гьанна цалабикнилис гӀяхӀси имкан батнилис, ошибката бишахъи нух калилис, бахъал арбякьун аби вихӀил варгвайкур. Амма Аллагьни чеббируси биси. Масалан, حقوق الوالدين, гӀяла бегӀтас хӀякь бикни, иттас валайкни, иттас нушала гӀяхӀлигъуна лебихъуна камси. قال تعالى, чевяхӀси Аллагьли викӀур: «وقضى ربك», викӀур, «ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Аллагьли хӀякьли решить баркьиб, викӀур. ХӀякьли адинтас, например, чӀянкӀли сунез лагъдик саркьяхъес. Аллагьис. Лагъдик саркьяхъес. وبالوالدين إحسانا, гӀяла бегӀтас виша гӀяхӀдик хьардиргӀяхъес. Ихси ка хӀукм бараб الله سبحانه وتعالى. Хайсату бухӀула бегӀтас. Ага, саккуйти. АтӀенни викӀур الله سبحانه وتعالى: «وقل لهما», викӀур, «قولا كريما». ГӀяли дурхъаси хӀясайли вайхӀейчикӀули тяхӀярбатахъес. «واخفض لهما», викӀур, «جناح الذل». ГӀяла, викӀур, иттас, гӀяла кӀантӀидихь дукал тӀинтӀбаркьа, викӀур, гӀяла бегӀтас. «من الرحمة», урцецӀила. «وقل», гӀяла икри ичикӀур, «رب ارحمهما», гӀяла урцецӀ баркь, Аллагь, тая. Тая. Ва ил бегӀтая. «كما ربياني صغيرا». Ду ихтар никӀахъал гьунас хӀеван икьурдарли. Ду икьурара, дам чулис гӀямбиркьивалли урцецӀи, никӀахъал гьунра икьурли, гӀяла ихтарила урцецӀ баркь, Аллагь, викӀул, Аллагь Кьуръанна аят саби. وقال تعالى, атӀани чевяхӀси Аллагьли викӀур: «أن اشكر لي ولوالديك», викӀур, «إلي المصير». ГӀяли дамир шукр баркьа, викӀур. ГӀяла бегӀтайра шукр баркьа, викӀур, гӀяли. ХӀуша дамайсити чадултур. Итиб дара хӀушала хӀукму биркьа. Ибн ГӀяббасли викӀур, رضي الله عنه, Аллагь разикайхъусина, عنهما, чулиан дудешли узунаиб. «ثلاث آيات», лерли викӀур, хӀябал Кьуръанна аят лерли викӀур, «نزلت», сархурдехъубсина, «مقرونة بثلاث», хӀябли шусад абцибсина. «لا تقبل منها», викӀур, «واحدة بغير قرينتها». Ихтала цанна кьабулнадиркьу, иту бяхӀкур вайтӀа. Чузу бяхӀкур вайтӀа. Ибтира Аллагьла гъайси дикӀур гӀевчим севан сагъяна. قوله تعالى, чевяхӀси Аллагьла гъайси викӀур бегӀсадил: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». Аллагьлизи мутӀигӀкайхӀе, викӀур. Аллагьла Расулли мутӀигӀкайхӀе, викӀур. ХӀеб Аллагьли Кьуръаннир суннатичи бегӀти. Ихила мягӀни се саби? «من أطاع الله», чейхъуна сай Аллагьли мутӀигӀвачибли. «ولم يطع الرسول», Аллагьла Расулли сай мутӀигӀачибли. «لم يقبل منه», ихицкаси кьабулабиркьу. ВатӀенну قوله تعالى, чевяхӀси Аллагьла гъайси викӀур: «وأقيموا الصلاة», гӀяла кукри диркьабли викӀур иши, кукри диркье, «وآتوا الزكاة», закат биккайбли викӀур иши, Аллагь Кьуръан гъайси би. Ихила мягӀни се саби? «فمن», чейхъуна ка, «صلى», сунела кукри диркьули, «ولم يزك», сунела закат хӀялуккуни, «لم يقبل منه», ил синра кьабулабиркьу, викӀур. Цабатур ца баркьа даккуцахъи. ВатӀенну قوله تعالى, чевяхӀси Аллагьли хӀябэзул гъайикӀур: «أن اشكر لي ولوالديك», викӀурти. ГӀяла гьалаб тяра шукру урцецӀи баркьа, дамир баркьабли викӀур, гӀяла шукру баркьабли викӀур дамир. Дамир шукру се дена? «فمن», чейхъуна, викӀур, «شكر الله», Аллагьли шукру баркьибли, «ولم يشكر لوالديه», амма сунела бегӀ сахӀли караркьули, «لم يقبل منه», ихицкаси кьабулабиркьу, викӀур. Аллагь чебяхӀси мусигала. Аллагь чамбиккули. Сунела дявле иврак заманалла серлис бирид хабар. Дявле сунела бегӀтаз, Аллагь. Сунела дявле дусай, ишди дявле къайгъичерти في طاعة الله، في الصلاة والصوم والصدقة, дум карцули, ти дум карцу, садакьа мареркьу. Дявле бачи чевси дигур. فمرض, дявле жагьлгьайчи куц замана, واشتد مرضه, кур. فأرسلت امرأته, кур, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дявле жагьлгьайчи хьунул раршиб кур, зила Аллагьла Расуллис. Ага. Анис хьунул лебикӀур. إن زوجي, дил мургул ГӀялкьаматибли, бикӀур низили. Ага. في النزع, дявли атягӀибсибли, бикӀур. فأردت أن, низи дичи гурибли, бикӀур. Дам биккулра, лебикӀур. Ага. أعلمك يا رسول الله بحاله, я дила Аллагьла Расул, дил мургул хӀял бахахъи гьатӀи урси биккулра, бикӀур хьунул. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم, гьанна баршибикӀур Аллагьла Расулли ГӀаммарра, Васихванра и Билалра баршибикӀур икӀе. Ил гулиш. وقال, иб лебикӀур тацци, امضوا, икӀе, إليه, ولقنوه, икӀур, الشهادة. ИкӀицца шагьадат дихьи, икӀицца дурсай, лебикӀур, икӀицца мягӀ дикахъес, икӀицца кьас цела икӀицца. فمضوا, вегӀ викӀур икӀи шин, إليه. دخلوا, кверхур икӀи хъули, икӀи хъулина. فوجدوه, варчибикӀур, في النزع, кехӀур варчибикӀур иштудиз. ГекӀли. Ага. فجعلوا, иштар, يلقنونه لا إله إلا الله, бикӀули, бикӀур иштар зеци. БикӀус, لا إله إلا الله, бикӀу, бикӀус, иштар зеци. ولسانه لا ينطق بها, зилли мицӀи ши гӀябахъуни кӀур шагьадат дихьичис. فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ши чарбихъуб кӀушти, кьявли يخبرونه, чул бурсивли хабарна, أنه لا ينطق لسانه, кӀел, بالشهادة, мицӀи ши гӀябахъун кӀуя баши. Ага, дик чархъуси, чарбахъуни баши. Ага. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, ибикӀур, ибуракли бикӀур, هل من أبويه أحد حي, ил мицӀисни бегӀтал чебихьун левиев хьарбиуб риста, левалли, ибикӀур, ил бегӀтал. قيل, ибикӀур, يا رسول الله، أم كبيرة السن, умру дусличив сунес черибли, бикӀур. Ил. Ага, уршил ГӀялкьаматла. فأرسل إليها, иличи баршибикӀур Расулуллагьли. وقال للرسول, ибикӀур иштили, قل لها إن قدرت على المسير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьалакхъи, бикӀу, дам шуражли, бикӀу, рекла бегӀа, бикӀу икӀецци. Нага, وإلا, бикӀу бихуна, فقري في المنزل حتى يأتيك, ил гьалкхъули калжин хъуркабар айкӀур дусунеш леварна. Аллагьла Расул. Аллагьла Расул. قال فجاء إليها الرسول صلى الله عليه وسلم فأخبرها, кӀур, بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, бурсибикӀур мезлици хани кӀусяцалла Расулулла. فقالت, изили бикӀур, نفسي لنفسه فداء, дагъдил аркьала хӀес фида кавархӀебси, бикӀур изили хьунулта пред. أنا أحق بإتيانه, дамгьатӀира лахси бихӀи шурачи, бикӀур. فتوكأت, вакӀур, وقامت على عصا, гӀяса, وأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сунела гӀяса бисай, чикахъибли сай хъаркахъиб ракӀиб кур. فسلمت, изир салам бичиб икӀурна, فرد عليها السلام, ихис салам чарбатур кур. وقال, ихис цикарбар кур, يا أم علقمة, ибикӀур изирци. Эй, ГӀялкьаматла неш, ибикӀур Аллагьла Расул изирци. أصدقيني, бурса хӀел дамци, мар дих. وإن كذبت جاء الوحي من الله تعالى. ХӀел дамци чӀянкӀли мар бурса, ли бикӀур. Нага хӀел дамци синкӀ бурсадтала, Аллагьла дам шу вахӀи урху чевяхӀ Аллагьла. ГьатӀи, كيف كان حال ولدك علقمة؟ ХӀела уршила хӀял, хӀела гьираб сявунси бихъули, бурса. Нага синкӀ бурсадтала, Аллагьла дам шу вахӀи баршибли, веселикриркьутин, только мар бурса, ли бикӀур. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, бикӀур, فما حالك؟ ХӀела сян бихъули хӀялра дидицци? قالت, изили бикӀур, يا رسول الله, бикӀур низ ГӀялкьаматла нешли. أنا عليه. Низи хъубиули, бикӀур низили. يا رسول الله، كثير الصلاة, дявли кукралиркьуси ихъуб. كثير الصدقة, дахъал садакьмалиркьуси ихъуб, бикӀур, дявли дум курсусири ихъубли, бикӀур зили. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, итли бикӀурти, فما حالك؟ ХӀура ала сян бихъули милицала, бикӀурна. قالت, изили бикӀур, зил нешли. أنا, ду, عليه ساخطة, дявли ихӀи симаручил саби, бикӀур, ду уршили. ГӀерча. قال, Аллагьла Расул бикӀур, ولم؟ Се сабабна симручӀутима? قالت, изили бикӀур, يا رسول الله، كان يؤثر علي زوجته ويعصيني. Ихъил сунела хьунул дурхъариркьули, сунела гӀяси кархъули хъули, бикӀур дизе. Дин неш, гӀявжири, сарбаракриркьуни, хьунул дурхъариркьули хъули. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, варакли бикӀур, إن سخط أم علقمة, бикӀур, حجب لسان علقمة. ГӀялкьаматла неш симулрукъухӀели, ГӀялкьаматла лимти чикабухъун савли, бикӀур, шагьадат дихьикилзи. Аллагьла Расул ханали бикӀур. Уршилла. Уршилла ти ихни симулручи бил сагъ дихьи цар. Дали усугъ бихьи. Симулрукъани. Минти сагъ шагьадат. عن الشهادة. ثم قال, Аллагьла Расул бикӀур, يا بلال, бикӀур, انطلق. Рвани, бикӀур, واجمع لي حطبا كثيرا, ахъил цул бекӀ, баргъани цул бекӀ, цул бекӀ, бикӀур зи. Нешли. Кореш де Билал, дешли, асхӀяб, бикӀур. Ага. قالت, ини ГӀялкьамат нешли бикӀур.